Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәх Настына Бадм. Эндр мана һарцд. Хальмгт цуг Әрәсән хар тәмк серҗәх, «Әмтнә әмнд күрдг хор альд хулдҗахинь зәңглтн» гидг акцин хойрдгч девсңг эклв. Энүнә күслнь олн әмтнә зөв эвдҗ, хар тәмк тарҗах йовх бәәдлиг бурушаҗ, хар тәмк олзлдг, энүнәс иштә эмнлһ авх әмтнд дөң күргх күцл тәвгдҗәнә. Эн акция күцәгч йоснла, муниципальн негдлтлә, олна организацин элчнлә хар тәмк татдг бәәдл серҗ, гемнҗәх улсин эмнлһнә төр хамдан хаһллһна төр босхҗана. Кемр иим зәңг меддг иргнмүд бәәхлә, энүнә тускар эврәннь экранд үзҗәх телефоһар 4-09-64 җиңнүлҗ чадҗанат. Экин капиталас сар болһн мөңг авх өрк-бүлмүд эн дөңг авхар бәәх зөвән медүлх кергтә. Урднь пандемия болҗах учрар иим зөв сертификатар немр цаасн угаһар күргҗәсмн. Ода болхла эрлһ болн некҗәх документс орулҗ өгх кергтә болҗана. Тер дунд өрк-бүлин цуг гешүнә 2019-гч җилин мөчн сарин 1 шинәс авн 2020-гч җилин хөн сарин 31 күртл авсн мөңгнә ору илдкҗәх цаас белдҗ орулх кергтә. Хальмгт өрк-бүлин авдг мөңгнә кемҗән эн җилин 10211 арслң мөңгн болҗана. Эн мөңгиг сар болһн авхин төлә эрлһән пенсионн фондын сайтар эврә кабинетд орҗ, Госуслуги порталар эс гиҗ пенсионн ведомствин клиентск церглтүр эрлһ орултн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Инвалидин тоод бәәх эс гиҗ эн тоод орулһна амр диг-дара 2021-гч җилин моһа сарин 1 шин күртл давулҗана. Эн диг-дара коронавирус тарҗах учрар давҗах җилин мөрн сарин 9-әс авн эклҗ, эдлврт орулгдсмн. Энүгәр урднь инвалид гисн цааста улс цааранднь эн зөвиг ирх 6 сард авчасмн. Дәкәд болхла инвалид болсн шиидвриг медико-социальн экспертизд күн эврән эс ирв чигн авх зөвтә бәәсмн. Цуг кергтә документс ода ведомств дунд бәәдг электронн системәр ирнә. Дәкәд болхла иим эв-арһ олзлҗ инвалидмуд техническ эв-арһар теткхмн. Иим кевәр кеҗәх көдлмш коронавирус гемәр хальдх бәәдл баһрулҗана. Нег үлү хуучн гемтә улсиг гиҗ правительствин ахлач Михаил Мишустин келв. Иим диг-дара карантин төгссн хөөн бас олзлад чигн бәәх гиҗ тоолгдҗана. Хальмгин әмтн цуг Әрәсән марһана региона девсңгин олн әмтнә участкин йилһән сән полицин көдләч 2020 девсңгин дииләчиг шүүҗ авв. Эннь полицин лейтенант Пүрвә Нармаев болв. Хойр девсңгин онлайн суңһврин йовудт Пүрвә Нармаев диилҗ өмн һарв. Сән гисн участкин полицин көдләчин тускар мана дарани зәңгд хәләтн. Эн күүкд күүнә келсәр, полицин көдләч йир дамшлта, 2 җил хооран мана микрорайонд ирҗ көдлҗәнә, өдр болһн мана лавкт орҗ, тогтсн бәәдлин тускар даңгин сурна, өр-өвч зүрктә, әмтнлә ээлтә. Хойрдгч девсңгд орсн бәәрн улс йир байрта бәәнә, иргчдән диилвр бәрхнь цугинь нәәлҗәнә гиҗ эн күүкд күн келҗ өгв. Эврәннь участкин полицин көдләчин тускар һурвдгч микрорайона әмтн сәәнәр келнә, тевчнә. Полицин ах лейтенант Пүрвә Нармаев 5 җилмүдин эргцд өдр болһн көдлмштән һарч, кергтә цагла күн болһнд дөң күргнә. Көдлмшән сәәнәр меддг ах лейтенантиг бәәрн әмтн күндлнә. Тиигәд цуг Әрәсән региона девсңгин олн әмтнә участкин йилһән сән полицин көдләч марһана дииләч болв гиҗ хамдан көдлдг әмтн тоолна. Ода Пүрвә Нармаевин нериг цуг орн-нутг медәд чигн бәәхмн гиҗ эдн тоолна. Хамдан көдлҗәх улс мел энүнә тускар бүлән үгмүд келнә. Эн көдлмшт 2015-гч җилд ирҗ, тер цагасн авн ода күртл бийән сән таласн үзүлнә. Пүрвә Нармаев зөв харлһна органмудт 2013-гч җиләс авн көдлнә. Сүл 5 җил участков болҗ көдлҗ йовна. Кезә чигн кергтә цагт ирҗ дөң болна. Района күн болһн энүнә телефона тойгинь меднә. Әмтн өдр-сө уга җиңнүлнә. Гертән бәәв чигн көдлмшнь чилхш. Болв ямаран нег сул цаг харһхла, Пүрвә Нармаев энүг эврәннь өрк-бүлтәһән, 2 наста Эльзя күүктәһән давулхдан дурта. Герин эзнә көдлмш йир күнд болв чигн йир дааврта, өдрәр чигн, сөөһәр чигн йовна. Көдлмшин ашнь төвкнүн бәәдл тогталһн болҗана гиҗ авальнь Айса Нармаева келв. Пүрвә Нармаевиг хамдан көдлҗәх әмтн болн ахлачнр тевчҗ, энүнә диилврт нәәлҗәсмн. Эврәннь кергән меддг күн гиҗ эдн цуһар тоолна. Эндр Пүрвә Нармаев марһана ашин девсңд белдҗәнә. Онлайн форматар дарани девсң үкр сарин 1-әс авн 10 күртл давхмн. «Народный участковый» марһана дииләчиг үкр сарин 17-ла барин бәәдлд полицин участковин өдрин өмн йөрәҗ мөрәһинь бәрүлхмн. Аҗин Светлана, Тихона Чингис, Суглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программа хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Плодовитое селәнә дундын школын ул деер капитальн ясврин хөөн спортын зал секгдв. Эн кемиг багшнр, сурһульчнр, эк-эцкнр болн бәәрн әмтн икәр күләҗәсмн. Эн объектд ик тосхлтын көдлмш күцәгдв. Шин терзмүд, үүдд, түләнә систем, канализац, электр күчнә көдлмш болн бийән уһадг өрәст бас ясвр кегдв. Баһ Дөрвдә СМО-н толһач Саранг Лиджиевин келсәр, бичкдүд әәмшг уга сән таалта бәәрнд өсх зөвтә. Сурһульчнрт мечкүд белглҗ өгв. Экнрин өдрт нерәдсн Цуг Әрәсән марһана дииләчнр зарлгдв. Региона социальн делгрлтин болн көдлмшән теткллһнә министерствин зәңглсәр, «Күцәмҗин тууҗ» эссе марһанд һурвдгч орм 15-та Элстин көвүн Александр Даваев эзлв. Эврәннь көдлмштән көвүн экин Наталья Даваеван тускар бичҗ. Наталья Даваева 24 җилдән «Хальмг үнн» газетд көдлҗ йовна. Экин нилчәр бидн үндсни сойлдан, авъястан, авг-бәрцдән дурта билгтә улс болҗ өссән көвүн бичсмн. Нертә зурач Степан Батиев Анна Ахматован «Поэма без героя» үүдәврин зург зурснд Москвад 11-гч нарт-делкән «Золотой витязь» славянск литературн форумин дипломар ачлгдв. Тогтсн авъясар эн керг-үүлдвр бичәчнриг, редактормудыг болн орс сойлд дурта улсиг негдүлнә. Форум орс литературиг меддг, соньмсдг улсин то икдүлх күсл тәвҗәнә. Эн халхар Степан Батиевин күцәсн көдлмш өөдән үнлгдв. «Босхмҗ» үүдәгч багин баһ наста зурачнр Северная Осетия-Алания Республикт түрүн болҗ эврәннь үүдәврмүдин һәәхүл давулҗана. Эн керг-үүлдвр Хальмгин сойлын болн туризмин министерствин болн Хальмгин зурачнрин ниицәнә дөңгәр давҗана. Баһ наста зурачнр олн әмтнд эн цагин сойлын заңгар күцәсн эврә сән гисн үүдәврмүдән үзүлҗәнә. Цуг зургудыг эн орчлң үзҗәх өвәрц хәләц негдүлҗәнә. Һәәхүлд Татьяна Милованован театр костюма и пластики болн «Бамб цецг» ансамблин дууч Диана Басханджиева орлцҗана. Эн болҗах керг-үүлдвр олн улст таатх, бидн болхлаг түрүн болҗ тиим һәәхүл бүрдәх, йовулх сана зүүҗәнәвидн. Ут тоодан 65 зурачнрин зургуд, дәкәд болхлаг олн зүсн кегдлмүд авч йовхмн гиҗ Хальмг Таңһчин зурачнрин галерейин һардач Мушилдан Людмила келв. Көтчнрт хурлын тосхлт эклв. Өдгә цагт ахр кемин буцлтд әмтнә дөңгәр ул тосхлһна көдлмш төгсв. Цутхлң хурлын гелңгүд сачин бумб авъяс күцәв. Эн хурлын тосхлт района болн таңһчин әмтнә дөңгәс тогтхмн. Киитн эклтл көдлмшин ик зууһинь күцәх санан бәәнә. Тиигәд ямаран чигн дөң эн кергт тус болх гиҗ әмтн тоолҗана. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Сән менд бәәтн.